Hier is villicht wat los bi us. Dat hett jo lang duert un de Olen hebbt ehre Jungen jümmer wat to freten brocht. De ganze Tiet müssen se op ehr Neist sitten un töven un stahn un töven un kieken. In Regen un in Sünnschien, bi Gewitter, bi Hagel, bi 40 Grad Hitte. Aver nu is wat passeert. Nu, Mitte Juli, köönt de Lüttjen fleigen. Güstern sünd se to'n eersten Mal lossuust, wi hebbt dat mit ankeken. Un wi hebbt egentlich en beten mitfievert. Denn ehr Landeanflug, dat wöör noch so'n beten wackelig. Un ok, wenn se fleigt, denn köönt se noch nich so segeln, sonnern denn maakt se mit ehre Flunken noch jümmer op un daal un du sühst, dat se noch nich veel Övung hebbt. Ja, ik meen, stellt jo dat mal vör. De sünd jo nu de ganze Tiet op'n Neist ween, hebbt de letzten Weken, sünd se jümmer mal so'n beten hoochfladdert, so'n Meter hooch un hebbt schon mal Övungen maakt mit ehre Flunken. Ja, un nu, na düsse ganze Tiet, op eenmal losfleigen. Wo sik dat woll anföhlt. Op eenmal alleen losfleigen. Wat mutt dat för en Geföhl ween, wenn du de ganze Tiet an düt Neist fesselt wöörst un künnst di nich bewegen. Un nu köönt se fleigen. Binah sünd se bi ehren Landeanflug an't Nest ransuust, aver se hebbt dat denn doch schafft, den letzten Meter noch hooch to kamen un doch op dat Neist to lannen. Also, dat is en Utblick, segg ik jo, ut'n Kökenfenster. Dat köönt ji jo överhaupt nich vörstellen. Dat is echt 'ne Freide. Ja, un nu, jüst sünd dor ok al de eersten Interessenten kreist. So veer oder fief Adebors. Ik denk mal, dat wören lüttje Junge, sünd de ganze Tiet dor kreist över jüm. Un also, ik glööv, dat is as in de Pubertät bi us Minschen, dat dor al de eersten jungen Keerls dor lang kreist, de, ja, de Interesse zeigt an use drei Jungstörche. Ik bün gespannt, wat dor noch kummt. Maakt goot, bit to'n nächsten Mal, Elfriede.